Nê lŏ ueh ma Brah Ndu, nar aơ dăn kuh mbah ma lĕ rngôch oh nô phung he. Jêh ri ê lor he nchih tâm rplay ngơi, tâm nau ngơi, nau mprơ Bunong he, gâp mra njuăl ma khân ih jêng lah nau nchih rplay ngơi Bunong, jêh tâm a jêng lah Êđê UniKey. Gâp mra njuăl ma khân ih, jêh tâm đường link aơ. Tơl gâp mra njuăl ma khân ih, jêh ih ma tải xuống, download săt tâm máy he nơm. Jêng Êđê UniKey. Jêh tâm păt he mra extract file, jêng lah Bunong channel. Bunong channel. Kah gĭt lah Bunong channel, Bunong channel. Yor ri gâp lĕ geh jêh tâm máy gâp. Yor ri gâp mâu hôm khăch extract pa đŏng ôh. Gâp lĕ geh ta, gâp mra pơk. Ê lor he pơk tâm Êđê UniKey he, nhhât ndơ he lah bộ gõ he ơm. Ntơlah kơt he pia he ma click chọn kết thúc. Jêh ri dâng ma he pơk ndơ a. Jêh ri he ma copy tâm puăn phông a, ăn ta máy he. Copy. He lăp ta ổ C, kah gĭt ta ổ C, Windows. Jêh ri ta phông. He kăp bơlât. He click chuột phải, paste. Yor ri gâp lĕ geh hôm phông a. Gâp kai tăng roh. Sim na he lah cách nchih, lĕ geh gâp ƀư hướng dẫn ta jêh. Hướng dẫn, gâp ƀư ta hướng dẫn. Gâp vay gõ lah Telex, jêng lah păng geh oh nô ƀă gõ VNI. He uănh mbôr Telex, jêng lah màu chăng, oh nô. Ntơlah ƀ Bunong lah, he nchih b b, bar b. Ntơlah b b nê, păng luh. Jêh ri đŏng, uănh đŏng. E, ê, i, o, ô, ơ. He geh nchih kơt a ti. Gâp dŭm dŭm gâp ma ƀư ntoh đê. Kuŏng ir. Ntơlah he ŭch nchih ơ. Ơ hŏ. Jêng lah O W Z. Nê, păng luh ơ. Jêh he mra, he lah mbrư mbrư he mra blâu yơh, jêh nô a. Jêh ri đŏng he nchih tâm nau mprơ Bunong. Jêng nau mprơ he vay mprơ tâm samƀŭt he mprơ nê yơh. Ntơm mrô 1 tât mrô 403 lah gâp gĭt ta ri. Jêh nôk ma nau prăp tâm pă uănh dâng oh nô. Jêng gâp ƀư mrô 1, gâp ƀư rlong. Tâm mrô 1. Jêng lor lơn he nchih tâm nau mprơ, jêh moh mrô, ntơlah mrô 1, nchih mrô 1 kơt a tâl. Jêh he jŭr pơdâng, jêh he nchih bôk nau mprơ. Jêh ri ma he nchih trong nau mprơ, trong 1, jêh trong 2, trong 3, trong 4. Kơt a tơm.